গিরিগিথানি, মি কবিতা সিংহ, কাছাড় জিলা শিলচরেত্ত। আজি হাবির লগে আরাক ভিডিও আগল আহিলু। গিরিগিথানি, হাদিহান য়ামপারা মি আমার কৃষ্টি সাংস্কৃতিক কালচার এতা হাবির লগে শেয়ার করে আহিলু। আশা করুরি হাবিয়ে হবা পেইলাই, হারৌ লাগিল। যেগ যেগ আমি দূরে গিয়া নারেসি, ঘরে বহিয়াও এ মোর ক্যামেরাগর মাধ্যমে, মোর চ্যানেলগর মাধ্যমে হাবিরে মি উপভোগ করুয়া পারলু বুলিয়া য়ামপারা নিজরে ধন্য মনে করুরি। কিয়া বুল্লে এমনভাবে মানুয়ে চেইলা, হাজার হাজার মানে ভিউজ অসে, ঔহানাত্ত হারপানি যারগা হান্তে য়ামপারা আনন্দ উপভোগ করলা বুলিয়া। দে গিরিগিথানি, আমারতা হুদ্দা আনন্দ উপভোগ করলে নাইতই, আমি যেহেতু জাতি আহানর ভিতরে আসি, যে জাতহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমার সমাজহান। হান্তে মুঙেদে আমারতা হুনানি যারগা 2025-এ লোকলয় হাত মানে লোক গণনা, যেহানরে আমি সেন্সাস মাতিয়ার। ঔ সেন্সাস ঔহান মুঙেদে এবাকা জুলাই মাহান, হান্তে হুনলুতা 2025-র ভিতরে। হয়তো ঔহান ক্রস করতেও পারে, কিয়া বুল্লে এরে অর অর বুলতে বুলতে লেট অয়া যারগা। দে কিন্তু যেবাকাও অক, আমারতা সতর্ক থানা লাগতই, আমি হুঁশিয়ার অয়া থানা লাগতই। আগর আগেই হুঁশিয়ার করি, যেবাকা তানু আহিতাই আমারে সেন্সাসে যেমন নাংসাত লগে জাতি গোষ্ঠী, সরি, জাতি গোষ্ঠী না, যেমন জাতিহান কিহান, ভাষাহান কিহান, আমারতা আকহানেই মাতানি লাগতই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। কিন্তু অনেক গিরিগিথানি আরাক আগদেত্ত একদম মানে জাতিয়া আনতারা আর কি, বিষ্ণুপুরিয়া বুলিক, বিষ্ণুপ্রিয়া মাতিক, মণিপুরী না মাতিক, ঔহানল আমি হাবি পাতাঙাই। এহান সুপকরে কর্ণপাত না করানি, কান না দেনি। হান্তে তার নুয়াকরে মাতেও বারো চর্চা করানিও নাওয়ায়, কিন্তু করানি লাগতই। কিয়া বুল্লে গিরক আগই লাগেসে যে আমার আগ তাই যেমন কথা প্রসঙ্গে না মাতিয়ারতা, হাই আমার মণিপুরীতে এসারে নাই, হাই আমার বাঙালতে এসারে নাই। এরে এসারে আমার যেমন ডাঙর ডাঙর আসরে উবা অয়া কততাই কথা প্রসঙ্গে মাতেসি আর কি, আমার মণিপুরী, আমার বাঙাল। এরে হুরকাং হুরকাং ক্লিপ এহানি বারো গিরক আগই কালেকশন করিয়া, ঔতারে এডিট করিয়া বারো তা মানে বুঝানি মনারতাই কিতা। আমার মণিপুরী বুল্লা হান্তে খাইর উগদে লেহাহান গেলগা। হান্তে মি গিরকরে মাততৌ কিতা। আমার মণিপুরী বুলিয়া টটরাতাতে খাই ঠারহান না, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারহান টটরাতা। দে ঔসারে করিয়া মানুরে আপ্পানে বুঝেয়াতে লাভ নেই। চাতা চাতা, তি আমার মণিপুরী বুল্লে হান্তে তুমি খাইর উগতে গেলাইগা নাই। এর মানে ঔহান তা মাতের। কারেতে মাতের? এরে আমি আমার দেকি অর্ধেক হারপেয়ার, অর্ধেক হারনাপেয়ার। খানিবানি আহি মেলে আমার দেকি আতা আসি নাই, নিউ আর নাকরি। ইমে আমার আপাবপাই আগেত্ত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলে মে আহেসি হান্তে মে আহেসিতা না। এরে ড্রেস এহান বালা লাগা উতা, এতাই মে আমার মৈরাংফি, এতা আমার ফিজেতহান বুলে আমি হারপাইতা। বিষ্ণুপুরিয়া আগই বারো মাতেরতাই কিতা, আমার ফিজেত এহানে হার নাগই, আমারতা ঘাগরিহান। হান্তে আমি যেহান কনাকত্ত হারপেয়া আহেসি, আমার আপাবপারাংত হারপেয়া আহেসি। ঔহানরে নুয়াকরে গ্রিয়ারসন গিরকে সেন্সাস রিপোর্টহানাত বিষ্ণুপুরিয়া বুলিয়া মাতে দেসে বুলিয়া এহানাত আমি ঝাঁপিয়া পড়লে অইতইতা? যেহান ভুল অসে ঔহান সংশোধন করানিরকা বুলিয়া হে হারপেয়া আক্তাইলে হে আমি পাতাঙাই তানা গিরিগিথানি। হান্তে ঔহানল এতা সম্বন্ধে চর্চা করানিও নাহের। সময় আহানাত এতাল য়ামপারা চর্চা আসিল। প্রায় 2013-14-র উগত্ত আরম্ভ অসে। এবাকা বিষ্ণুপুরিয়া বুলিয়াই আর তার নাঙেই নাধরিয়ার। হপনে দেপেয়াও নিংসিং নাইয়ার। কিন্তু গিরকগই ঔদে সেন্সাসহান মুঙেদে হান্তে বেজান প্রচার করাত থেমসে আর কি। হুদ্দা আমারে তাই সভার আসরে কিহান মাতলা, কিহান ভুল আহান মাতলাতা বুলতে নাগই। কথা প্রসঙ্গে, হাই আমিতে মণিপুরী বুলিয়া, বা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীহান না মাতিয়া সংক্ষেপে মাতে বেল্লে আমিতে মণিপুরী। ঔহানাতে এগই মাতেরতাই, উরে চা মাতলেতা মণিপুরী। হান্তে উতারে লেহাহানাত দিলে, হান্তে এগইতে কিতা পরীক্ষার পেপারে লেখেরতা না আগই সেন্সাসহানাত আয়া তুমি কিতা বুলতে আমি মণিপুরী বুলেরতা। তে ঔতা মাতে মাতে প্রচার করানি দরকারতা? আমি কুম্বাকা ভুল শুদ্ধ ধরে পারিয়ার, যেবাকা পরীক্ষার প্রশ্নহানর মাঝে সঠিক আনসার ঔহান নাইয়া। ঔরূপে দিয়া তি, যেমন মি জাতিহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলানি লাগে। মি মাতলুতাই হুদ্দা মণিপুরী। ঔরূপে তি মাত্তি ভুলহান মাতলে। এবাকাতে আপ্পানে মে মানুরে হুনুয়া, মানুরে কনভিন্স করানিরকা, মানুরে বিবুলা করানিরকা, উরে চা উরে চা মাতলাইতা, বাঙাল বুল্লাইতা, উরে মণিপুরী বুল্লাইতা। হানতে তুমি খাইরু হদে গেলাইগা তা মাতিয়াও তা খাইরু হদে গেলাগা তা। ঠারহানতে কিহান টটরা, না খাই ঠারহান টটরা তা, না বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহান টটরা তা। হানতে ওহানলো, ওতাতে সোশ্যাল মিডিয়া ওতে মি আহানর পর আহান দেহার বারো তানুর পোস্ট ওতাতে আর মাতিয়াই লাভ নেই। শূন্য কলসির শব্দ বেশি যেহান মাতিয়ার যে ওহান আর কি। শূন্য কলসির শব্দ বেশি। আমারে তাই পোস্ট আহান দিলে লাইকহানও নেই ওর, কমেন্ট করানিও হিন অর, নাও করতারা। হারপাসি হাইয়ান, কিন্তু সময় নেই মানুতা। ওহানা তানুর লগে সৌনির কোনো যুক্তিও নেই। কিয়া বুলে হারপাসে মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগো, আর আকৌ বারো উত্তর দেনাত কি আইতইতা। কিন্তু যেতা বিষ্ণুপুরিয়া, এতা বারো পোস্টহান দিয়া আধা ঘন্টা না আছে, বাবা, শেয়ারে শেয়ারে, 51হান, 100 পেয়াও ক্রস করে তানুর শেয়ার ওতা। এখন চিন্তা করে তো ওতা কুম্পে শেয়ার করলা তা? হ্যাঁ, হোয়াটসঅ্যাপে না হইতই। হোয়াটসঅ্যাপে শেয়ার করলে ওতা শেয়ার নাইতই ভিউজগো তা হইতই। এতা তানুর অন্য গ্রুপ আছে, ইমে ওতা জাস্ট দিয়া পেঠাই দেয় যাতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলতারা তাই মাতানিয়া তো ওই মা তানুর শেয়ার ওরে হানতে এমাটিক শেয়ার এহানিয়া মোহতা। আমারও তাতে ইয়া মুজুর যাই 10হান শেয়ার পেতে দেয়। তো ওহানা তো হারপানি জায়গা না। শূন্য কলসির শব্দ বেশি। বরা কলসিতে নরেও না। বরা কলসিতা কোনতা? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। দে মি এপে হুকাং দৃষ্টান্ত আহান দেনা মনিতু। যেমন বিষ্ণুপ্রিয়া বুলেছি। আসলে ওহানে আমার ইহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলানি উচিত ছিল তা ও জাগা ওহানা। হানতে এবাকা ওহানরে আমি হাব্বিয়ে একতা ইলে তা আমি করে পারিয়ার নাই। না, না, আমার নাঙ ওহান ভুল আছে। আমার এবাকা আমার হুতুমু নিজস্ব ডকুমেন্ট আহানতে মনে করো ভোটার আইডিহান নাঙহান ভুল আছে। ওহান আমি নিশ্চয় সংশোধন করার জায়গা। ও অফিসিয়াল যেতাই কাম করতারা তাই ভুল করে লেখি ওহান আমি ইসিয়া থাইয়ার থাম। আমি ওহানর কা লড়াই করিয়া। যে কোনো নাঙহানি করলে এফিডেভিট করানি লাই, এছাড়া কত মানে প্রসেস আছে আমারতা। হানতে ও প্রসেস ওতা যদি আমি হাব্বিয়ে একতা ইয়া এ বিষ্ণুপ্রিয়া তাই যতহান মানে জাপিয়া করেছি, এহান যদি হাব্বিয়ে একতা ইয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আমি বুলা যদি একতা অইলে, কি আর নাইতইতা? হানতে আমি এ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এতা মহাসভা, সাহিত্য সভা, ছাত্র, এই যেমন গণসংগ্রাম, আগে দে এতা ওইয়াও গেল গণসংগ্রাম বুলিয়া, এসারে বাক্কা ইয়া আছিল আর কি। দে যেতা হোক, এতা মহাসভারে ইয়াম পারা দুস্তারা। যে সভাহান থাইয়া আমার সমাজহানর পরিচয়হান পইলাই মহাসভা তো আসুহান। ওহানাতে আমার হারপানি জালা। হানতে তানু নোয়া করে মাতলা বুলে, কিতা তানু লেসু ও দরানি থকর থাম। যে লেজগো হনুমানে লঙ্কা জিলাগাছিল লেজগো না। না অন্য বানর আগর লেজর কোনো মেনশন আছে তা, চুপ করো মেনশন নেই। একমাত্র হনুমানর লেজগো যেগই লঙ্কাহান জিলাগাছে। এরে হনুমানর লেজগো তা আমি ইতিহাসে পা পারিয়ার। ঠিক ওসারে বিষ্ণুপুরিয়ার লেজগো আমিতে জিলাকতাম করে। হানতে চুপ করো তা কর্ণপাত না করানি। গিরকে তি এডিট করতে উঠার যেতাও করনি। ভীমসেন খুড়াচাবার শব্দ আগলো আগেও নেই, পিছেও নেই, শব্দ আগলো জাপিয়া পড়েছে। হুদা ভীমসেন খুড়াচাবা আগ খোলাও কি জাতর বাপক কথা। কিন্তু আমি তারে সম্মান করিয়া হাব্বিতাও হাইতা মাতেছে তা আপ্পানে বারো, এ বিষ্ণুপুরিয়া সাপোর্টারে ওই বারো হাইয়ান মাতেছে ওহান আগদে থইয়া, আগেও নেই পিছেও নেই বিষ্ণুপুরিয়া, বিষ্ণুপুরিয়া, এরে শব্দ ও বারো এডিট করিয়া, মানে জাগা ওহানি থইতা। তে আনবে না পুরা ভিডিও, কিহান আগে মাতেছে, কিহান পিছে মাতেছে বা। হানতে ও ভীমসেন খুড়াচাবারে মি ইয়াম পারা শতকোটি প্রণাম, গিরক এবাকা দৌ অছে। গিরক দৌ অনার মাহান আগে, এবাকাও আছে মোর ইনবক্সে, মোরে কিতা মাতেছিল বিষ্ণুপ্রিয়ার সম্বন্ধে। আর বি মোরাং এবাকাও আছে। দে মি ওতা প্রকাশ করাত নাও জরিয়া। কিয়া বুলে মোর নাঙ কবিতা ওহানা যদি তি সঙ্গীতা, তি সবিতা বুলে কিতা মি হাই, না রে মোর কবিতা চাবে নাই বুলে মি ডকুমেন্ট দেহইতো থা। মোর নাঙ আর মোর কবিতা আছে মি হারপাসু। হানতে এ বিষ্ণুপুরিয়া বুলিয়া, তানু মাতিয়া, বারো বিষ্ণুপুরিয়া নাইলো বিষ্ণুপ্রিয়া মাতো মণিপুরীতে না মাতে বুলিয়া। এসারে মানে অর্গেনাইজ আহান চালাসি। আকতাত কান নাদিক। আমি যেহান কোনাকত হুনিয়া আসি আপাবোপা রাংত, আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, ওহানেই ভাষাহানও ঠারহানও ওহান আমারতা থাইতে। এহান হাবিয়ে আগরা চর্চা করিয়া হুনিক বারো হারপেইক হাবিয়ে। মোর নাঙহান কবিতা সিংহ, কিন্তু মোর প্রফাইলগত মি খত্রানি কবিতা সিংহ বুলিয়া থসুতা। এ খত্রানিহান আমার ত্রিপুরার দেবকুমার দাদাবাবুয়ে মাতেসিলতা আর কি। এখনো ফেসবুকে ইয়ামপারা লেখালেখি করলাম, হাব্বির লগে যোগাযোগহান হবা আছিল। ওবাকা আমি যেমন ক্ষত্রিয় হানতে জেলেই তাই খত্রানি লাগানি হাইহান। আমি আগেকার কুষ্ঠি বিচার যেতা করেছি, কুষ্ঠির মাঝে আমি পারিয়া অমুক দেবী, এসারে আর কি মেনশন হানতে। ওপেই মি মোর কবিতা সিংহ নাঙহানর আগে মি খত্রানি লাগাসু। ওহানলো মোর নাঙ কিন্তু কবিতা, কিন্তু খত্রানি কবিতা সিংহ বুলে মোর ফেসবুক প্রফাইল আইডিগ। হানতে আশা করুরি ইয়াম টটরেয়া লাভ নেই। কিয়া বুলে যত টটরলে অত, আর মাতিয়া লাভ নেই আর কি। হানতে ইয়ামপারা চর্চা করিয়া আকতারে আপ্পানে তানুর নাঙ আর বারে বারে ধরিয়া নিজরে ইয়া করানি নাওয়া হে। নিজরে মানে আস্তা জাত আহানরে। উদা মরে মিনাবে। তে মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীও, মোর আপা বোপা, মোর বংশাবলী, মোর দাপা গোষ্ঠী, মোর কাদাবারার ব্যাপা বেবুনি হাবি, যদি আমি কোনাকত আমার কালচার, আমার রীতিনীতি হাবি আক্তা করিয়া, এবাকা কিয়া বিষ্ণুপুরিয়া তোমার কাঙাহালি কালা নাল্লাই। তোমার আপকপাহান বুলিয়া নাও পেয়ার, বিষ্ণুপুরিয়া আপকপা করলাও নাও পেয়ার। আপ্পানে নাই তুমি, তুমি আপ্পানে হাবিতাতো বঞ্চিত হইলাইতা। নাইলে তা আছে তা নাই এতা। এতা কি আমার হাসুরা নরা থা? হাসুরা নরাত বাকা লাগেছি আমার সমাজে নোয়াহি তারা নিঙলপি, যেতাই আমার খাইয়ার পোশাকলো গৈ বিকাছি। মানুর হলদি রসমলো গই বিকাছি, মেহেন্দি রসম, হলদি রসম। এখন ইমা বাবাও লগ ধরেছি, উপায় নেই। নাইলে নিঙলগই নাকরিরি, কাত্তই অশান্তি। এরে ইমা বাবাই বারো দাজি পুতর আশা খৌরাম পুরেইতে গিয়া সমাজহানর আমার সংস্কৃতিত ইয়ামপারা দূরে গেলাঙ্গা। এখন তে আমারওতা পাহুরানিও করলাম, মানুরওতা বারো আমারতা বুলিয়া চেতকো আটিয়া ধরলাম। হানতে এহানো সেতা আমার সমাজর হাসুরানোর আহান। হৌদিন গিরক আগই, গুরু গোপীনাথ সিংহ, যে মতা বিনহরগ, কিন্তু বাধ্যই আমি নাঙহান মেনশন করতে বাধ্য। আজিকালি আমারতা যেমন নাচতারা আমার ডাঙর ডাঙর আসরে। তে ও গিরকগই যেহান কথা আহান তুলিয়া ধরেছে, একদম 100% রাইটহান। গিরক ইয়ামপারা দক্ষ মানু আগো। টপ লিস্ট বুলবে না ডাকুলাত, পুংলেন বুলবে না নাসার দিকে। হানতে তা আমার ট্রাডিশনাল যেহান আমার তাল লয় মাত্রা, যেতা আমার ট্রাডিশনাল আছে, এতা গিরকে ইয়ামপারা হার পারলো। যে ও গিরকে গেলগা আমার রথর পালির মাঝে যেহানি অছে, ফিরা কাঙে প্রোগ্রাম আহানো গেলগা। এপের মাঝে আছে না, অন্যতার তাল তানজা, যেতা আমারতা নাগই, ওতারে ইয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীতা বুলিয়া যেমন দেওয়ানি অছে। ওতা ভুল ওহান দলো ওহান, হবাসে আগামীতে যাতে ওহান খেয়াল থইয়া, ওহান আলিপেয়া মাতে রান্না বানানো ছিল সমাজ আহান, আমারতা যেতা, আমারতা থানা থকল যেতা, আমার তাল তানজা আছে, এতারে আমি পাহুরিয়া আরাকতারতা যাতে না হাসুরি। যেতা কোরিওগ্রাফার, আজিকালি ইয়ামপারা কোরিওগ্রাফার যেতা নুকুল্লা, নিঙলপি, তানু আমারতা ওহান খেয়াল করানি থকইতই, আমার সমাজরতালো আমি করিক, কেলে আমার উপর খরচ করিয়া আরাকারতার প্রসার আমি নাকরিক। তে হাবিও আমারতা বেবুনি, এহান হিংসার য়ারিহান নাগই, একদম 100% তার জাতহানরে বানা পেয়া, আলগে আমার সংস্কৃতি, কালচার ওহানরে বানা পেয়া, ওহান জাগাত থাক, আমার অরিজিনাল যেহান, অরিজিনাল ওহান নামাঙক বুলিয়া গিরকে ওহান মন্তব্য করেসেতা, তারে ইয়ামপারা ধন্যবাদ। হাবি হবে এতে। নমস্কার।